Ơi mơ̆ng tơdrong tơdă 'măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm C B N Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih ưh kơ đei layơ kư̆m đei kiơ̆ thoi lu bơ̆n chang gô. Tơdah dôm lu tơdrong hơpo tih hloh lăm chăl arih thar pơchah đĭ, ăn kơ lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n tơdrong rơdu ơh sơngon tih dêh. Dôm lu rơka pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ hiôk gah bơhngol truh tơ akâu jăn. Kơplah noh, lu bơ̆n băt kơ chơchă tơdrong klaih praih hiôk tơ anih ayơ. Lăp minh Kră Yang đĕch tu tơdrong hơmĕng păng pơklaih. Sư ling lang wă mơ̆ng kơtơ̆ng đĭ đăng nơ̆r nhơ̆m hmoi, wă ba ăn kơ lu bơ̆n tơdrong pơlung mă ưh kơ đei bu nai gơh pơm. Năr 'nâu, năr 'bar jĭt puăn khei 'bar, sơnăm 'bar hơbâu 'bar jĭt đăm, tơdrong tơdă 'măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Rich Miller hăm kơ̆l 'bai Đei pơklaih đơ̆ng rŏng kơ rơdu ơh sơngon. Buăl hăm đei 'blŏk kơplah oei 'lơ̆p, bu kư̆m akhan lu bơ̆n gơh jing bơngai bu mă bơ̆n hơpơi wă dah ưh. Lui ngeh kơ nơ̆r 'noh, inh tơchĕng khan hơbŏ minh năr ayơ kơnh inh gô pơjei lăm lu tơdrong apah pơjei băl. Inh kư̆m gơh hơgei gah tơdrong chih chư mơ̆n, na inh lui ngeh tơpă kơdih gô kĕ jei đei tơmam apah lăm tơdrong pơjei băl chih chư lăm dăr kơ dêh char. Đơ̆ng rŏng kơ đei kĕ jei iŏk tơmam apah lăm hnam trưng tiêu hŏk. Mă lei, inh đei chih glăi chư blŭng a lăm kơ̆l 'bai pơjei. Chăl arih ling lang đei tơdrong pơm kơ lu bơ̆n hơdơ̆r đơ̆ng dôm tơdrong hơpo ưh kơ trŏ. Hơbŏ bu kư̆m băt kơnăl kơ chăl arih ưh kơ thoi dôm lu tơdrong lu bơ̆n tơchĕng. Dôm sơnăm hlôi bơih, klo akăn inh đei Kră Yang chông anhăk lăm trong năm pơklaih đơ̆ng rŏng kơ rơdu sơngon tih. Bơ̆n bơngai lui, tơdah lu bơ̆n 'bônh kơ ôn lu tơdrong ơh sơngon, jơhngơ̆m ưh kơ hiôk păng arih dơ̆ng nhen thoi ưh tam mă đei tơdrong kiơ truh. Mă lei, wă kơ đei gơh roi đĭ dôm lu tơdrong ơh sơngon păng tơdrong rơdu đơ̆ng bơ̆n hăm Kră Yang. Lu bơ̆n kăl kơ mơn 'bôh tơpă tơdrong hơđơ̆ng kơplah năm hăm Sư. Păng lui ngeh kơ Sư gô kĕ chơ̆n chông anhăk lu bơ̆n truh tơ tơdrong pơklaih. Inh đei mơ̆ng kơtơ̆ng khan tơdah lu bơ̆n ưh kơ 'măn jơ năr wă hơmet tơdrong ơh sơngon lăm jơhngơ̆m, akâu jăn lu bơ̆n gô tơ'bôh hăm dôm lu tơdrong jĭ gah akâu jăn. Hăm đei dôm 'nu bơngai lăm lu bơ̆n đei kĕ chơ̆n đơ̆ng dôm lu tơdrong jĭ gah akâu jăn pơtơm blŭng a đơ̆ng dôm tơdrong ưh kơ hiôk lăm jơhngơ̆m. Inh đei hơiă kơplah đŏk hơmon gah tơdrong arih 'bok Jôsep đei chih roi lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Chăl arih sư nhen thoi minh pôm phim hlĭch chrơp, 'bĕnh kơ dôm tơdrong tơplih, dôm lu anih kơjung 'lơ̆ng rŏ, păng đĭ dôm kơplah pŭ trăp jĭ jăn. Jôsep đei tơ'bơ̆p kơ đĭ đăng đơ̆ng tơdrong pơma tơiung, kĕ jei, truh tơ dôm lu nơ̆r pơma ưh kơ tơpă păng hơlĕnh pơdăr. Mă lei, Tơpang ti Kră Yang oei chông anhăk sư păng chông ba sư yak kiơ̆ trong năm mă lăp minh Kră Yang đĕch gơh pơjing hơmet. Inh đei đŏk tơdrong hơmon 'nâu lơ wơ̆t păng ling lang 'bôh hơyă dêh. Mă lei jơ 'nâu jơhngơ̆m inh đei mơn 'bôh jơhngơ̆m đơ̆ng 'bok Jakôb, 'bă kơ Jôsep. Bol hăm gơh pơwao kơ dôm lu khei sơnăm 'bĕnh tơdrong ơh sơngon păng rơdu mă Jakôb, dah đei krao 'noh Israel, đei hlôi tơ'bơ̆p, kơplah sư đei tơchĕng khan Jôsep đei lôch bơih? Lu bơngai chih đei khan đơ̆ng kơplah Jôsep đei tĕch pơm đĭch truh tơ kơplah sư đei tơ'bơ̆p hăm 'bă sư đei loi kơ 20 sơnăm đunh. Lei 'bok Jakôb đei pơma hil kơdih yua kơ đei athei Jôsep năm tơ'bơ̆p lu 'nhŏng sư, na jing truh kơ tơdrong lôch kơ kon drŏ-nglo sư ưh? Blŭng a chăl 37 trong 12 truh 35. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 13 trong 12 đei chih: Tơdrong chang gô hiơ̆ kơ đei lei pơm kơ jơhngơ̆m jĭ, bĭ tơdrong hơpơi đei hloi thoi tơnơm 'long tơdrong arih. Jakôb đei hlôi tơ'bơ̆p lơ sơnăm rơdu păng sơngon. Păng tuch luch, sư đei mơn hlôi kơ tơdrong tơplih ming 'nao lăm bơhngol kơplah kơtơ̆ng Jôsep oei arih. Lu 'nhŏng oh sư brŏk đơ̆ng dêh Êjiptơ păng truh tơ dêh Kanaan anih Jakôb 'bă sư. Roi tơdrong noh thoi âu: Jôsep sư oei arih, dang ei sư oei pơm yŏng pơgơ̆r đĭ dêh Êjiptơ. Mă lei jơhngơ̆m Jakôb oei ưh kơ ngeh, yua kơ sư ưh kơ lui kơ nơ̆r đe noh roi. 'Nhŏng oh sư ră roi đei tôm nơ̆r mă đơ̆ng Jôsep pơma. Jakôb 'bôh gre đơ̆ng Jôsep wă sơng iŏk sư, lei na jơhngơ̆m sư 'blŏk, na khan thoi âu: Huay băt bơih, Jôsep kon tơdăm inh oei arih, inh gô jur năm ngôi tơ sư adrol kơ inh lôch. Blŭng a chăl 45 trong 25 truh 28. Đon tơchĕng Jakôb đei hơdơ̆r, đei tơdrong kăl tơm 'noh adrol kơ 'noh sư đei mơn 'bôh nhen thoi hiong đĭ tôm tơdrong. Sư đei tơ'bơ̆p tơdrong ơh sơngon mă ưh kơ đei minh 'nu bơngai 'bă ayơ ưh kơ trŏ pŭ iŏk, hiong minh 'nu kon hơlơ̆p. Mă lei dang ei sư đei sơng iŏk tơdrong hiôk chơt ưh kơ đei kiơ wă pơtŏ. Hơbŏ lu bơ̆n gô ưh kơ đei layơ wă tơ'bơ̆p tơdrong tơ'bơ̆p hơdai hlĭch chrơp thoi Jakôb. Mă lei Kră Yang oei pơkă khan Sư gô pơm kơ tơdrong ơh sơngon đơ̆ng lu bơ̆n jing tơdrong chơt hiôk. Êsai chăl 61 trong 1 truh trong 3. Mă khan ưh kơ gơh weh wer đơ̆ng tơdrong rơdu lăm chăl arih, mă lei lu bơ̆n kư̆m gơh pơjao đĭ tôm tơdrong sơngon 'noh lăm tơpang ti Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih ling lang oei hơdai kon, mă kơplah kon mơn đei ơh sơngon păng rơdu. Kon băt kơ ưh kơ đei tơdrong ơh sơngon ayơ mă tih hloh truh kơ Ih mă ưh kơ gơh pơklaih kơ kon. Apinh Kră Yang tơgŭm kon pơ̆n nuih wă pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong ưh kơ hiôk păng pŭ trăp lăm jơhngơ̆m. Kon lui ngeh tơpă Ih gô pơklaih păng tơplih 'nao bơhngol kon. Apinh Kră Yang tơgŭm kon lui kơjăp kơ Ih đei proh hơmet 'lơ̆ng rŏ kơ chăl arih kon, mă kơplah dang ei tă kơ hơbŭt hơbang ngăl. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Đei lu tơdrong rơdu ayơ mă bol oei tam mă pơ̆n ră roi hăm Kră Yang ưh? Athei đĭ jơhngơ̆m roi pơyơ̆r tôm lu tơdrong ơh sơngon kơ Sư. Yua kơ Sư wă pơklaih kơ bol. Mă khan lăm tôm jơ năr măng mu hloh, Kră Yang oei bơ̆ jang hơmet minh tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng rŏ hloh kơ bol đei tơchĕng lơ dêh. Kơplah lu bơ̆n pơjao tôm jĭ rơka đơ̆ng bơ̆n kơ Kră Yang, Sư ưh kơ sĭ pơklaih đĕch mă kư̆m pơm kơ tôm lu tơdrong sơngon jing pŭn hiôk. Sư gô pơklaih bơhngol rơdu mơ̆r mơ̆n lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm. Tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.